আজি শেষ বাজারে আহেছি আমি, যেগরতা প্রয়োজন। খুল্লেরি গুল্লি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর আয়ুর্বেদিক খুল্লেরি গুল্লি। প্যাকেটগর দামহান অসেতাই মাত্র 50 টাকা। করেই কিন্তু একদম পাক্কা বিরনর চৌল্ল হংকরেসিতা। প্যাকেটগর দামহান অহেতাই মাত্র 10 টাকা। আরির পানি, আগেকার বুজনে আরির পানিলো অনেক নরাল করেসে। ও আরির পানিতা বোতলগর দামহান অহেতাই 30 টাকা, 40 টাকা, 50 টাকা। ইতা নানিয়ার গুড়া, ডায়াবেটিস অইলে গিলই, নিন্থৌ করো, এতা খেইতারা, ও কারণে মুর বুলেয়া পড়তারাই। আমার ঘরে যেতা ফলেয়ার, অরিজিনাল তিতা নানিয়ার গুড়া, ঔতাত মিক্সচার করে ইতাই, পুদিনা, তেহু, পুলেই মালপি, নিজে বিচারিয়া রাধানি না লাগতই, প্যাকেটগর ভিতরে পারমেন্ট অইয়া হমে আসে। প্যাকেটগর দামহান অহেতাই 50 টাকা। খারর পানি, আঠিয়া কলর খার। খার খেইলে পেটতা পরিষ্কার অর, রকতও পরিষ্কার অর, পেট যত পরিষ্কার অইতই, নরা পানিও পরিষ্কার। দর্শক বৃন্দ, মান কচুর গুড়া। আজিকালি যেগো কিতা বুললে আঠুরির বেতনাই উবানি নারবি, কহুনিগো বেতনা করে। এ মান কচুর গুড়াতা যদি সবজি বাজাতও বড়া পাররাই, মাছর হৌতও বড়া পাররাই, 100 টাকা প্যাকেট দেই। মাছর হৌতও বড়া পাররাই, বড়ইলে যেমন সপরিবারে খা পাররাই। মান কচুরি গুড়া, প্যাকেটগর দামহান 50। এ আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে আমার যে পানার তাংখা, এতালো আমি অভ্যর্থনা করিয়ার। ও আজি পানার তাংখাওয়ান আজি মি এ প্রদর্শনী এনার মাঝে 10 টাকা করে বিক্রি করৌরি। গতিকে আমার অনুষ্ঠান কেন্দ্র। সুলতা সিংহ, খুল্লেই গুলি। আমার ইমা ইন্দলে তাই বাতে হমিলে ঠরং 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 করতারা। ঔতার কা বুলিয়া শব্দ না করানির কা বুলিয়া মি বাহালো হংকরিয়া তাহান আনেসু, দামহান মাত্র 30 টাকা। স্টল এরিয়াগো, স্টল ভিজিটিঙর কা বুলিয়া যদি কোনো গিরিগিথানি আয়া দিতারা, তার কোনো চার্জ না হইতো, কোনো টিকিট, তারপরে তার কা বুলিয়া কোনো টিকিট নেই। সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানর যে কেন্দ্র আছে, এরিয়া অপিত আহানির কা বুলিয়া টিকিট সংগ্রহ করা যায়। আন্দারে এটা খারর পানি না? হ্যাঁ, খারর পানি। এটা কিসারে বরানি মিতে দালো। খারর পয়লাতে যেমন ডাইল সিদ্ধ করতে নাই? হ্যাঁ। ওটা আমি যদি খারর পানি সিদ্ধ করলে তো না হয়। না হইতো। হ্যাঁ। যে সাদে আমি চুঠা বড়িয়া, সাদে তা পানি হতো না। কুটুয়ান ডাকনা, যেমন ডাকনা আলো দেখিয়া পড়িতে আছে না, পরিমাণহান আছে না। এন বড়াইলে কালারহান লুকলে দিব তো করবে। উদ্ধার খার না হই তারা। এ খারর পানিতা ডাইল জাতীয় হৌর মাঝে যদি বড়ারায়, ডাইলের যে সাহান আছে, ওখানে দেখা নষ্ট করে। নষ্ট করিলে পেটে কোনো প্রবলেম নাইতারা ডাইল টাইল খেলে। আসামিয়ে প্রায় ইউজ করতে না। আসামি তো ওটা খানা গো। ওটা না রো খানি, খানি লাগে। দেখো নি তো, আর ইরবানিয়া। আই গিরিগিথানি, মি এরে স্টল এগর ব্যাপারে ডিটেইলসে পিছেদে আরাক ভিডিও আগলো আইতু। আপাতত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ট্রেড ফেয়ার 2026, 15, 16, 17 জানুয়ারি 2026-এ চলাত লাগেছেহান। এহানর এরে স্টল কতগো আছে, উতার মাঝে উল্লেখযোগ্য স্টল আগো আহিত পড়িল যেহানর ব্যাপারে খানিক করে হারপানির চেষ্টা করলাম। এতা বিরনর করেই, করেই এতাও কি জিনিসহান, আমিতে খানা পাহুরে পড়লাঙ্গা। যেতাও হাবিরে শুভেচ্ছা অভিনন্দন, নমস্কার।